Ha kani ka por, ni liang yong nga sa chisien, pdiang burom ya phi waroh ki lok, kiwa da ya pait, da ap, da sniaw ya ka i klam i khana, kiwa da ye u ya u leh u wan klam ha phi khreh ki sngi. Tæ i khublei ya leh ya phi wa da ben phi u ya ap, wa da ben phi u ya like, ne u share ya kani ka channel, kawa e hei pyrtuit u khro. Tæ nen ka sngi, kawa u klam ya phi, ha ya toh wa kawi ka phang, kawa yoh ya toh ka ha kini ki sngi kiwa kani. Kata ka phang toh i bih. Hong i bih toh i bun sien hei mani hei bam. Suk po i, pynhir i, ne tan kjut chitom i, manda pait da yoh, manda chem ki ong em mi toh, wa toh bih na. Ne em wa toh bih hei bam. Em i bynta ni wa lang ba ini i bih. Wan i ha ka klam ka khana. Ne na kawi ka liang kam ong noh ka ske ka rti la. Ju yoh hi ka. Tæ em kam i ka dawai, em kam i ki jingklam jingkhana, ki u tang hei tu, i ka wiar, ne du thoh dawai doktor la. Tæ wa ong kani ka bih, yoh kamwa, ha kini ki sngi, ki tayaw, da yoh wa, da wan ko hei dur yong ka poisa. Wa ong ka poisa, ta da wan ka poisa plia, hakhmat ka yaw, ha ki bru ki duna ki tymbuin ki khi nong sngi khi mala. I da wan da li sam, da sniaw cha yaw cha hat. Wa da jan kani ka election. Sam poisa ki ti kiwa sam. E wa e poisa ki, la li thong ki. Tami ka pyrkhat ha nga saman saman. Wa kani ka poisa, kawa da him, markti, ka da pu yoh i pynemkam. Kini kiwa nong li e, ki nong li sam, ne ki nong li thong. Pynemkam i ka hei bam, pynemkam i ka hei wa, pynemkam i yong yung yong sem, ne i emkam saman. Yow yoh 500, yow yoh 1000, yow yoh 5000, yow yoh 10000. Ym pynwan kjut khlieh ka mai kani ka poisa. Ha wa him i ka. Ne pynemkam i ka, ha ya toh wa i emkam saman, ne bynta ki khon, ne bynta ka yung. Hok hi ma, u chim i kani ka poisa. Lada wan ko nei dur yong wa ki scheme na ka sorkar. Yarap ko yow rep. Yow yoh u pynemkam thied mar rep, u thied ki sboh. Iwa toh chisnem pura mai. Ne wan ko ar bynta u sain khi sain khan ne. Wan ko ka bynta kawa yow biang ko um. Wan ko ka poisa yoh i lang ba ki scheme ko phær phær lei kha khon nama. La toh deiwa kjut chitom nama. Lada wan ko ha ka bynta kawa u yoh pension nama. Katæ em ko ka wan ko ka jingkhan. Toh i la wan ko chirup wa i kam, iwa emkam, i kam ki bru, kiwa em ha kani ka jylla Meghalaya, na hi ha Jaintia i la. Tane ti daw, katu da poi kini ki sngi wa u jied i u tu MLA, cha ka yung dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya. Em chibynta sniaw yow danda man sniaw chalom, cha yaw cha hat. Wa da dup ki lip sia yung, da dup li klam. Wa kam ka nuksa. Iwa khut i, ha ka yung, wa u khut nong sngi. Iwa u chong chakri wi, wa u sait that nama, u niam yung nama, u em u pait yung nama. Manda dep e i kam, da dep kre ki i kam, kut ka nong sngi, sui ka nong sngi. Hynrei ka man katæ wan, da wan kiwa li yung u psiah cha yung. Li klam li khana li pan kre pan khi kini. Yow chakri in ki, ha ki san snem ka da wan. Hynrei wa yow danda wan, wa kam man kiwa li pan kre pan chakri. Manda toh u mih u khmat ki, u pynkhaman ki, yow in ki sa ka moina ne e advance ki. Tæ mat, i mut kani sa, ha kini ki sngi katni. U wa pan khi pan kre, u wa pan yow chakri i, u tæ u jo bru, u ye ñu, yow kha, u ye ñu, yow pynkhaman sa ka poisa. Ntoh i mo ko e advance chwa katu. Tane ti daw, yun kawa kamwa ka jait bru ki yong i. Ki jait ka ganja ki yong i. Da manan ni kiwa tangi ko tandem. Eh, hun cho ya klam si ya cho lom cho ya cho han. Wa yoh, wa yoh dei la da do da ka um la. Yoh ka um kawa khoj. Hun ba i kat iwa em. Nei tæ wan, hun nan i u yoh du yong yung ha, u man toi sa man ha. Ne u ya ngait, u ya toh, du i wang perwa ngait ha. Ne du iwa toh snam ha. Ne kur i jait i lok i jor ha. Tane ti daw, i le ini wa man. Toh hi mo na kani ka tangka plia. Toh hi mo na kani kawa la sam chwa kita ki bru. Kita kiwa li ya bot ya u wan u wan u wa li kam pan kre pan khi. Toh hi man ini ka daw. Tane ti daw nga yun o man. Ha kini ka election ki daw wan. Kam o ngan ni. Toh i kam ki tre. Mluk. Na ki tre chnong ki tre ri hei ni. Ki tre yong kani ka khyndaw chi ep. Ki tre yong ka um kawa. Ki lom ki padang. Ki mem thaw de i u mi u la wan chi wan tæ wan. Lait na ka ni u da bo u la hi. Ha kani ka election, ka bo ka jing e jing mun. Wa tan chim na i ka rai. Wa ka rai kawa ka sdang i u snem u thymme. U thymme man bru i, deiwa ka rai u ong na i, wa tan bo iwa honu snem 2023. 24, yow bo na i da ka u dawa ni. Wa u yo i ya ka um kawa khoj. U yo i ya ka bording, na ka lait, ka u yo i ka u chi 24 kanta. Ka u yo u chet ja, chet tæ e ka ni. Nei tæ wan, u yo ni ya ka khandaw. Ka jing ya da ya ka khandaw ka chi ep ka yong i. Yow lait ka u toi. Yow yo ni ki i kiwa em thaw em bahaw. U chna yung yo. Yow ong i ya ki nong mi khmat, ya ka sorkar. Wow e i ka scheme. Yow yo u chna yung. Lada ta wan ka bantan, kawa, ka u sain khi. Yow e hikai ki, yow chna ki scheme, yow yo u sain khi. Tæ manda yi wi to kam ni, ha ka chnong ka thaw le, yow biang, yow dap ka. Chngain ka jing im i. Ki kanthai ki khanna le, chlur ki wan chakhmat. Wow khi, wow kre. Yo ki banta yong ki. Ki man pa le, wan ki chakhmat, kam ki khi nong sngi khi man la le. Ne kiwa kre business, yow bait i kam yong ki. Tæ nga yo manda yi u le kam tæ, ki ni ki jing dawa ki yong i. Bo i chisnem 2020 le, 24. Tæ nga yo em ka jing mut, iwa jied yong, nong mi khmat wow chakri. Nta i wow chong chakri o de no daman, em le. Tæ ka tæ to ka wi. Sa ka win ka bynta, kawa yoh ta u kylla noh i, ya i tæ i pyrkhat pyrdaiñ yong i. Wa u MLA u da jied i. Ta u ki officers em ki. Lada khnang kawa chna, ki nongchna surok hapoh PWD road. U engineers u tu da lai purew ne bynta wa u tip u chna kamon yow surok, kamon siang ki moria ki chips kini katai. U bret ki khyndaw. Tan dawa ni, wa u engineers toh i kam yong o chna surok, o toh u ew ka quality, ne u bha u tu surok, ntoh du 5 snem, hynrei yong ne u 10 snem. Lada toh u engineer, wa toh u peit ya ka um, wa toh i ka laiñ. Yow i noh ki ka jinglaiñ loit, katkam i stad i yong ki. Katkam ki kyndon ki aiñ yong ka sorkar. Hei ya toh wa pynlai ka poisa poi laiñ. Kata le hapoh i peit yong ki accountant, na kita ki financial account officers. Le u contractor wa toh u kreh ya i kam le. U siang surok, u e chna u ya ka laiñ, u pynbiang u ya ka um. Ne u chna u ya yung. Toh i u e laiñ loit u contractor katkam i stad yong o. Katkam kita ki bun ki engineers ki yong o. Wa o le u yoh u kreh, deiwa bha, deiwa laiñ loit. Khnang u ne i nam i pyrtuit. Kata u yoh ka quality of work. Ne u em ka jingbha ha ka wan ka wan ka kam kawa kreh. Tæ i u yoh i ka um, kawa khooid. U yoh i ka laiñ 24 kynta. U skhem ka khyndaw ka yong i. Deiwa toit yong ka. U yoh i yung i sem. Yow lait na ka lyer. Neite wan ki surok ki u paka ki u bha. Tæ kini lada ye u leh kam kini, hei yong nga ya jingmut, ong a boi, tang ka la ni. Ye tæ pyrkhat pyrdaiñ yong i. Neiwa u man i ki nongchakri ya utu u MLA, ne, neiwa chakri ya ka yung yong u MLA, yow man noh i, i se ki bor. Hawang i tæ mat i ki nongchong chnong. Uwi po wi na ka wi po ka wi ko em ka hok u chet. I se wa pynlai u, mto o sa man na ka yung. Tæ katæ, to nga sniaw tho a yong nga, yong da wan u sniaw wa thamme. Ka election u yoh i ka lan, ka ma de i Constitution of India i. Tæ, ha kani ka por, ha kani ka election ko da wan. Ha kini ki sngi wa da jan, pyrkhat noh kam tæ. Lada, dang sniaw to i, wa ini wa kyrkhu balai i, ha kini ki lom ki pdaiñ. Iwa, mdup di u li pan na wi tawan, mdup di u li ong na wi tawan, e i, hynrei da em lut ini. U mangkhane ki, u kune ki, u nang yele u pynbha pynmiat. Khnang wa ki khon ki yong i, ki pyrsa ki yong i, ku daw chim kti, ka pateng ka daw wan. Ne manda tamman ini ini, yow siang i se yow chulia, warban. Wa yow biang ka um, biang ka surok, biang ka lait, biang ka khandaw, yow i ka ler ko pangan, kini to ka jingem kam yong i. Tæ katæ to ka nong ku liang ka basic right ki yong i. Ka fundamental right ki yong i. Tæ ka jait ka kynja ki yong i le, hadu ka bynta, ka kur ka jait, hei bynta yong i man bru long bru yong i, kawa man i ki u duna pain, han lagat tæ le, ka ma yu not yong i. Skhem i. Miat i. Hapoh ka riti synchar yong ka ri India. Tæ katæ to ka jingkwah u klam ne ka janmiet, hei to wa kani. Tæ lada sniaw phi wa ini ya klam i khana, ha pyrdi wa nga wa phi. Sniaw phi wa to em kam yu e jingmut chok chok i, ya chim bynta. E kynten yong phi ha kani comment section. E wan i bynta yong phi wa kamon yu nang pynbat chok chok i. La sniaw phi wa to, phap e chiki wa bon. Khana ya ki jingsakhiat. Ka por da wa ki u klam e jingsakhiat. Mto di u muri. Klam e jingsakhiat i hok u wan i. Tæ u pangkot da deiwa ong, em i ka jingkyrmen. Ha phi kiwa ap ko yu. Em i ka jingkyrmen, ya ka pateng ko daw he. Wa pan no na mynsiem. Mana pan i wan i wan na mynsiem. Kare i wan i wan na mynsiem. Mi i hakhmat ya kram i kare iwa kiwa he chnong. Ya kare iwa ki pra iwa ro ya bynta lang i. Hei ni to ka jingyakhun. Man ko kawa khaddo, kawa pynim wa pynchngañ i. Tæ lada ye u man i hadun ne, kam ni i da man i ki bru, ki nongchong chnong, ki tre ri kiwa sakhiat. Tæ kata dan hi, khublai chibon.